ནམ་ས་དེ་ནོ། སྐྱེས་པ་སོ་ད་ནང་གོ་ཁན་བོ་དེ་ནི་སྐྱེ་ཉན་ཞིག་གི་གེ་སི་དེ་ནི་ལོག་པའོ། དེ་ནི་རང་རང་དེ་ནི་ཤེས་སུ་གྲོངས་སོ་ཟེར་ཁན་འདི་ཟུག་ཤིག་དཔེ་ར་འདུག་དོ་ལ། སྐྱེས་པ་སོང་དེ་ནི་ད་ནི་ཨི་ཙོགས་ཆ་ཅེས་སོ་སྤྱིར་བཏང་ང་དང་དེ་ནི་ད་སེམས་ཅན་ནི་སྲོག་གཅད་ཅེས་སོ་ ཐེག་ན་མེད་ཀ་ནི་སྡིག་པ་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་ཚང་མས་ཤེས་སུ་འཇུག་པ་ཡིན་ནོ། ལྷག་པར་དུ་དེ་ནི་རང་ངི་སྲོག་གཅད་ཅེས་སོ། དེ་ནི་མང་སྟེ་དེ་ནི་སྡིག་པ་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོ་ཞུ་བ་ནོ། དེ་ནི་དེའི་ནང་ནའང་དེ་ནི་ད་ ཨ་ད་རང་ངི་རང་སྲོག་གཅད་ན་ནི་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་སྲོག་གཅད་པའི་སྡིག་པ་ཕོག་སོང་མ་ཚད་མི་ཟེར་ཀ་ནི་སྡིག་པའང་ཕོག་ནོ། དེ་ཡིན་ཀ་ནི་བཞག་ཟེར་ལེ་དེ་ནི་ང་དང་རང་ཡིན་དེ་ནི། སྐྱེ་བ་ལྔ་བརྒྱ་བསགས་པ་ལས་ད་དེ་ཙོགས་དེ་ནི་རང་ངི་རང་ཅིག་ཅེས་སི་དེ་ནི་ལུས་ངན་ལེན་དགོས་ས་ནོ། དེ་སོང་བ་དང་དེ་ནི་ཐེག་ན་མེད་ཀ་ནི་དེ་ནི་ཉེས་པ་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་ཨི་ཙོགས་དེ་ནི་མདང་དེ་ནི་དུས་ལ་ཁོང་གཅིག་པོ་མེན་ནོ། དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་གང་མིན་ན་དེ་ནི་ཕྱི་རྒྱལ་གུན་ལ་མ་མང་པོ་ཡོང་ཅིག་དང་ཡོད་ཀྱང་ང་དང་ཞིང་འཁོར་གུན་ལ་མ་མང་པོ་ཆེན་ཅིག་དང་ཡིན་ནོ། དེ་ནི་གཞོན་ནུ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལ་དེ་ནི་མི་མང་པོ་ཞིག་ད་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནི་ད་ང་དང་དེ་ནི་ཡང་སྐྱེ་འགྲོ་དེ་ད་དེ་ཚོ་དེ་ནི་ཅིག་གི་ད་སྐྱབས་འགྲོའི་ངན་པ་དེ་ཚོ་གི་དེ་ནི་ཅིག་གི་གདོན་གནོད་པ་མང་པོ་ཡི་གནོད་པའི་ཞག་སྟེ་ཡང་དེ་ནི་དེ་ཚོ་ཆོས་ཅིག་པ་ནང་འདྲ་མི་འདྲ་ཡོང་ཨ་གང་ཡིན་ནའང་ད་ང་དང་སྤྱི་ཡོངས་སེ་དེ་ནི་ཐུགས་བསམ་མ་དེ་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ། མ་འོངས་པ་ན་ཨི་ཙོགས་དེ་ནི་ལས་ངན་པོ་ང་དང་ཚང་མ་སུ་ཞིག་ཡང་ཡོང་མི་ཆོག་ཟེར་ཤེས་ཤིག་དང་རང་ནས་རང་དེ་ནི་སྲོག་གཅད་ཅེས་སོ་ཐེག་ན་མེད་ཀ་ནི་ཉེས་པ་ཆེན་མོ། དེ་ནི་ང་དང་སྲོག་ལན་ལྔ་བརྒྱ་འཇལ་དགོས་ཤེས་དང་། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལ་དེ་ནི་ཨ་ད་ང་དང་སྤྱིར་བཏང་དེ་ནི་ཐེག་པ་ཐུན་མོང་གི་ལུགས་ལ་དེ་ཡིན་ཅོ་ནང་ལ་དེ་ནི་སྐྱེ་བ་ལྔ་བརྒྱ་བསགས་པ་དེ་ཙོགས་དེ་ནི་ལུས་ངན་ལེན་དགོས་ཤེས་དེ་ཙོགས་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་དགོས་ཤེས་དང་། ལྷག་པར་དུ་དེ་ནི་ད་མི་གཅིག་གྲོངས་ན་ལས་དེ་ནི་དེ་ཤི་ལངས་ཏེ་ལས་དེ་ནི་མི་དགུ་ཚགས་པ་གཉེན་གྲོགས་པོ་ཡང་ཡུལ་མི་ཁྱིམ་མཚེས་ཤང་ཁྱིམ་མཚེས་ལ་དེ་ནི་མི་དགུ་ཁྲི་ཅན་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་ཚོ་གི་དེ་ནི་མ་ཉེས་པ་མང་པོ་ཞིག་ཤད་ཀྱི་ཡོད་དེ་ནོ། དེ་ཤད་པ་སང་ལས་དེ་ནི་ང་དང་ཚང་མའི་ནང་རྟགས་བོར་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ། ད་ཁོང་གྲོངས་སྟན་གྲོངས་ཚར་ཏེ་ནོ་ང་དང་ཚང་མ་བསྔོ་བ་སྨོན་ལམ་ཅི་དྲག་གང་དྲག་སལ་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ། སྡིག་པ་རེ་ཁོང་ནི་ཅིའི་སེམས་སི་སྡུག་བསྔལ་ནང་དེ་ཟུག་ཏུ་ནི་རྐྱེན་ངན་འཇུག་འབྱུང་ཟེར་ཤེས་སུ་ང་དང་ཟེར་ཤེས་ཤེས་མེད་པ་ནོ། དེའོ་དེ་ནི་ཁོང་དེ་ནི་ང་དང་ཚང་མའི་དེ་ནི་ཁོང་དེ་ཙོགས་དེ་ནི་ལུས་ངན་ནང་སྡུག་བསྔལ་མྱོང་མི་དགོས་ཅེས་སི་ཐབས་ལ་ང་དང་ཚང་མའི་ཅི་ཉན་གང་ཉན་བྱས་ཏེ་ཚང་མའི་མ་ཉན་ཧུ་ཤར་ཅེས་སི་སལ་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོ། ལྷག་པར།